छ परिवारेन। कारण मेरे भाइयो, परिवारेन काई चावछ? मनक्या कशेर भुको छ? याडी आणि बाप। सज्जनो, आपण जो कोण याडीन बापेन पाची पकवान 36 भोजन खराव करिया, पाची पकवान 36 भोजन खराव करिया, आणि कदाचित आपणो बोलचाल जर न बरोबर विय, बोडीबाई जर न बरोबर बोलती विय, बेटा जर न बरोबर बोलतो विय, खरार जर करण खरातो विय, परार जर करण जर परातो विय, तो उंदून आंग लागच काई? कोनी। डोकरा डोकरीन आंग लागिये काई? कोनी। उ लाग कोनी। पण ये परिवार आदर्श लेसरिक वात छ, ये परिवारेमा अंबादास बापून बडो प्रेम मळो, जिव्हाळा मळो, करण वो अतरा दन बचो, अतरा दन बचो। करण तम भी सुद्धा समाजेन एक संदेश देऊ की हम आदर्श ले चाय, एकमेकेर देखन शिकी चाय, शिकी चाय। बिगडेर काई छेनी, बिगडेन तो मनक्या चटड कशन्यान पटड कशन्यान बिगड जावछ। सदरेन खूप वेळा लागच, सदरेन खूप वेळा लागच, बिगडेन तो बादच बिगड जावच भिया। हा, तो अशे तरेर हमारे भजने बद्दल हमारे शरद देवीदास पवार बापूरो पोतो, एरी सामुती 51 रुपया और साथोसाथ दिलीप निवृत्ती राठोड ओंदूर सामुती सुद्धा 51 रुपया अशे सप्रेम भेट दिने छ, धन्यवाद छ। तो आपणेन सदरेर छ आणि सदरेर सारू ई एक शाळा छ, भजन कीर्तनेर ई एक शाळा। कदाचित आपणेन डॉक्टर बणेर छ, मास्तर बणेर छ, प्राध्यापक बणेर छ, इंजिनियर बणेर छ, बणे सारू काई करणू लागच? शाळा शिकणू लागच, शाळाम जाणू लागच। पछ अब शाळाम तो भ्या विद्यार्थी खूप शिकच। शाळेर माई जो कोण 150-200 विद्यार्थी रच, अब वो 150-200 बी शिकच काई? शिकेनी। क्वचितच विद्यार्थी शिकच। आणि वो शिकेर बाद पछ वंदून वो फळ मळच, फळ मळच करताणी वो जिंदगी माई सफल वे जाव, सफल। करण सबोनी नमस्कार करण कार्यक्रम सुरुवात करू तो सुरुवात। जय सगळती दुर्गा भवानी, अर्जी हमारी लेल सगुणी, भजने मा मारे आजोरी, आजो आजो भवसागर पार लंगाजो या। आजो भवसागर पार लंगाजो। जय सगळती दुर्गा भवानी, अर्जी हमारी लेल सगुणी, भजने मा मारे आजोली। बाबा। भजने मा मारे आजोली। जगदंबा तू।